Sari'battangku, jangan lupa di-subscribe dulu dan klikkan loncengnya biar saya semangat untuk bikin video. Terima kasih. Boleh mi deh. Bagus, suruh. Ah, bantu gegere' kamma, apa nugaukang antu naung? Bage-bage sai. Ah, anne Daeng Konjo. Natantanga' anre bainang, nampa kubeta. Ero' tommi nakke sanggara' bambang. Bainang ngape? Bainang. Nutantang. Nutantang, nutantang, 20 sa'bu, la'busi na bainang, nutantang. Nala'busi? Tena. Eh, deh. Tena jari. Kau punna bainang ja, tai kuku. Candi rekenna. Kanre. Tena kulle. Tena kulle. Punna bainang ja, deh, deh, deh. Kamana pun taruh langsung taruh bawaku. Kampana, sai. Jadi, weh, punna kukanre, 20 sa'bu. 20 sa'bu, 20 sa'bu na la'busu'. Tena seperti kecil. Kemedi, kemedi. Enggak. Eh, pacidiki, Rom. Kan gitu. Apa tong itu kau namasa? Ya, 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 20 sa'bu. 20 sa'bu, bukan langsung ya. Pasti kau gappai. Eh, tampa-tampa lah. Tampa lah. Ini coba deh, coba, coba, coba. Bainang ji, boy. Eh, napa na kasiaki inne? Bukan tau enak, Mam. Bukan tau enak kisar kecil. Kenapa, kenapa? Apa tuh sih? Pas batang kumbang apa ini? Karena tahu tampa-tampa. Tampa tongko. Eh, saya tapi murah-murah tong. 20 di tangan. Eh, serbi. Ngapa? Oh, serbi, serbi, bukan serbi. Anak SMP. Eh, rua. Rua, eh. Tadi rekena, ha. Ada lima rinni, ya? Mana? Nah, gua ada temen lagi, Kak. Tena aja. Nah. Kau lagi kirim mami. Gak ada mami. 20 sa'bu. Tolo-tolo, Bang. Ampung, ampung. Eh, kalau rurung, eh. Ayo, tes papa mami. Kembali. Celes, celes, celes apa nih? Le, Mami. Mawali kalau 20 sa'bu. Mawali. Sempurna nih. Yo. Tolo Daeng Konjo na tor pattoloi. Dari 20 sa'bu tolo. Kalau na senang kalau. Eh, deh, deh, deh. Ikau untuk rau, deh, deh. Nupattolo-tolo lagi. Pakkana bawaku. Pakai. Eh, wena lampa sembahyang, Ro. Ayo. Konjo dong paling sumpae, denga. Motor ri patotoloi. Malia. Woi, tanya, Ro. Nanya, nanya. Kau misalkan tuh, bara, ero pas pattolo-tolo, Pak. Eh, namanya apa? Tena jago Daeng Konjo. Kira cuma libayaronta. Oh, bayar nuballi. Iya. Bukan ero pas pattolo-tolo. Atau langit rambut sing kaluru, ya kamma? Tena bayar kuballi, waduh. Eh, ambil emang aku punya kau mali bayar. Lompo-lompo, Daeng Konjo. Singkamma ngaseng intu lompona. Ke siapa nih? 2 sa'bu, pokoknya 2 sa'bu, eh. Sa'bu. 2 sa'bu inne, 2 sa'bu ngaseng. Jalanan. Iya. Oh, aneh. Ka tena nibalukang antu ka nu reppe, nucini reppe, tena nibalukang anjo. Oh, tena ribalukang inne. Tapi kira-kira, Daeng Konjo, punna ribalukang inne siapa kira-kira doe'na? Punna nibalukang inne nu reppe kanne, palingang limbi ji punna kubaluki. Tapi tena kubaluki ka nu reppe. Limbi? Iya, limbi. Punna kamma anjo paeng, Daeng Konjo. Kireppekkangma' 10 paeng. Kapototo minto mandi rau. Jadi aku jadi reppe 10. Ah, iya, ah, iya. Eh, patotai nampa sumpai milli sino pattolo-tolo nganre balimbing. Ah, erok iya ko. Apa yang rasa